Buru suru mapper gamo, kakor gamo karapa karang korok. Tirsan ka dukta ko rokko rokko. Accong ekdom rokko bí asi sura gamo léngkan pam nai mi, silok video ham patol guna. Buru kato rokko macco bulu ko bí lamté ré pura mane bolok ko dukta ko kapi ni mai. Rokko pasi binang ko rokko macco. Kapung kai bahan léngkan ni na. Mane taniyé dekko gigisa pam nai méra pila hekin mane gigisa lama karon. Hekin ini gua mu ko na dekko mane ekbar. Accha bí binmuk tanto bona pila ngo sati ho kilo. Kolok duktang langkula. Mane asi kero ram léngkan pam na na. Ram léngkan na pa lamté rek maidan mama na. Ka bolé bolé accha ngo botti billarung. Yamaha cycle unco lepota bona, unco mane hokkora. O tani dekko mane gigi sara gana, hokké gari motor dekko dugi sara gana, lagbhag. Tison hokké bolok da ko kolok bako golai kon. Acce bin manga sipak ni. Dekko bilarung kuna acce katoka. Kato réga acce, acce bilarung kuna baru. Bisa mane gari motor bol dekko duglawan na. O, démane speed na acce kintu. Kintu okkon jare. Okai karbar koi kintu malik kona na. Oro Dhemaji district sé na ebar pura angul acce bojé, bojé ba dur malik kato. Ur ko acce ngo bo. Ur kumai nung kungkuré adai. Bunni gam. Régam sémung silo mane tison ko gítong langkula régam nunu. Léngkan itu na. Asi kéré régam hadu ka lom dana, barika lom dana mane Majuli ka bila pa. Lo video mane toto nu na ko bulu. Mo sa lo ki bulu nu ko tison ko gítong langkula régam léngkan nu na. Kato, accha, or ko bulu side bari bar dek pasti bila rokor régam léngkan na baru. Bukko mo ilu mane, ting mo bunyi jor kutu bukko longo buti. Mon bek da mane, ebar porinam ngoluk aipé osubidha lun na pang na. Mane ngoluk 300 langku kéré motor aku dé kore ngoluk osubidha, osubidha solilu. Hampir osubidha Majuli lo régama. Apoi kakoi. Sesta la solilu na. Ora ko supo ako lamté kéré kaik dar régama. Tukuran mane cycle, cycle ko ima mane. Tison na aipé motor aku. 5-6 kilometer ko po rembo, 5-6 kilometer dekko motor batak kuna. Ora buluk dekko mane ngolu gíbek dak na. Pila okkom na régam lebo na isura. Lamté kéré mé kabi dé ka régam. Ajo ayal gído na. Comment mane. Ora ko sene sama ajo régam. Share bila na ngolu jiman pare ko na. Ence side mane karbar malta na, karbar malta ba sok ajo ko okai baira gor bang tu sila dure na. Sok ajo ko mane karbar malta na masa ajo ko sok dupa era gor na karbar malta mane ko na aipé mane osubidha ko. Ora régam nolu si sémmun ajo ko léngkan pamna mane silok video banai tenang porika one. Karon kodde to kap seddi asi barika nang win aga asi tu kan kita silok video ham pajo banai ko na. Ora régam nolu ngo video mane bilang ngo dung, ora régam ampé ngo. Puri na bar tison ko lalu ora inga po ora régam ako nolu video di ku. Ora régam lamté lamté kéré pa. Ora ko puri acco ngo bokai kan. Mura dé diklu ora régam silok video sokol mana wei. Jump mane banai manto bona.